Tama e jab' 1990, e noj chinam uche e b'ijrar tua' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil, taka e chektesyajir 65-90. Tama e 7 ajk'in winal mayo, tama e jab' 2003, e noj chinam ucheksu e b'ijrar tua' e ojronerob' tua' e noj chinamob', taka e chektesyajir 19-2003. Ink'ar jab' axix ani nakpat k'otoy inte' topop numer, tama ka k'otorcheyaj tua' uk'ek'ojsenar e ojronerob' mayob', xe' ayan tama e noj chinam Iximrum. E chektesyajir 03-2024, b'ijrar xe' uchektes e ajk'inar tua' e ojronerob' mayob'. Tama e 3 ajk'in winal abril, na'tan yi k'ampes e b'ijrar ira, kawojroner yi katuachir, ayan uk'ampib' tua' katakpes e ayanir yi e morwarir tua' e noj chinam. Jax inte' ojroner tua' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil.